E bamama sala yo sambila, bamama sala yo sambila, muna vanga luzolo lwa Nzambi, sala yo sambila. Muna vanga luzolo lwa Nzambi, e sala yo sambila. E Bibila, e Bibila, e nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. E Bibila, e Bibila, e nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. E nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. E Bibila, e Bibila, e nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i una wa lunungu, ka ulendi suka ko. Sala, sambela, sala, sambela, sambela, sala. Kiambote kieno, matondo, matondo diaka mu lumbu kia unu. E mama Kiese vutukidi diaka va plateau. Matondo mayingi kibeni mu lumbu kia unu. Evo tumwena nza ya mpa. Tumwena mwini una te ku nganda. Evo tumwena gatu mu kangala gena, e gatu gena vanga Nzambi. Evo tumwena biawonsono bivanga Nzambi, bieti tambula, bieti vova, bieti mona. Mu mona tuna e nti mia muna mfinda, mu toma nikuka mina. Muna vova vo matondo ku Tata Nzambi. E nti mia mu nata mina mwinda ku Tata Nzambi. E nti mia mitelemena muna vova vo matondo ku Tata Nzambi muna kayengele. E wau ngeye mwana muntu, e weyi vovele? Nge mwana muntu, e weyi vovele? E mwana muntu, kuma okukianga vo kakalanga, mono mwana Mfumu Yesu ifeti kangala muna yenge, ifeti kangala muna mwinda. Aleluya. Ngisidi diaka unu muna vova fioti, po muna mokena fioti. E temi dieto tuna diau mu yayi mvula vo, tukala mwinda muna nza ya mvimba. Tukala mwinda ku Cameroun. Tukala mwinda ku Cameroun, bien-aimé. Kala mwinda ku Cameroun. Kala mwinda kuna Asie. Kala mwinda kuna Pakistan. Kala mwinda kuna Burundi. Kala mwinda kuna Congo Démocratique. Kala mwinda kuna Angola. Kala mwinda kwaku Europe. Kala mwinda fulu kiawukulu una ukwende. Fulu kia kukiesesa, fulu kia kukiesesa. E nzila vo ivila nge wasonga yo, fulu kia kukiesesa. Kiesesa fulu kiawonsono kina wakwenda. Nata mwinda muna nza yawonsono. E kana mbuta, kana nleka, toma yimbila. Evo Nzambi uvena mwela. Evo mu toma teula una mwela upwena Nzambi kavena. E wau mwela una kwandi gratis Nzambi kavena. Yikika mwinda. Yikika mwinda, nda wenda muna fulu yawonsono. E kana ku mfinda mata, nda yikika mwinda. Kana fulu kiawonsono kina ukwenda, nata mwinda. E malu maku matambula ye mwinda. E moko maku matambula ye mwinda. E nwa aku wanata mwinda. E meso maku mamona mwinda, makangala ye mwinda. Fulu yawonsono yina wakwenda. I dina vo tutadidi muna nkanda Nzambi. Ngina ye Kikongo kimosi vava, kilenda kitanga ko mu diambu kini Kikongo ngolo kina kibeni. I dina itangilanga kaka mwamu Lingala, tangini mwamu e Lingala, mu diambu Ivovila wau muna Kikongo. E muna nkanda Matayi muna kapu 5, muna nzila 13, evo twela sukisila kuna nzila 16. E nkanda Nzambi diambu ditete diavovele vo, tukala mungwa muna mwinda. E ndio muntu ukalanga mungwa muna mwinda, luvuluzu kavananga va nza. E ndiona muntu ukangalanga ya mwinda, fulu kia kakiesesanga muna nzila zawonsono, e muna yandi kakangalalanga. E mambu mau makulu mena kavanganga, mu dienga kaka makalanga. E dina vo e wa mungwa, ena ukondolo. E madia lembe vo makondele mungwa, e mena madia ka makala mfunu ko. Madia mena ka makala mambote ko. E dina vo watuzayisi vo, ana tukala mungwa, tukala pa mwinda. Mu diambu e mwinda, e mungwa ana ka una ye kima ulambila wo ko, e mungwa na sia wo muna nwa, ko kuyangalala ko. E dina vo yandi mungwa kakwendanga muna nsaki, vo muna mfumbwa, evo muna wangila, ka kamonika diaka kuna kakota ko. Mu diambu kumini maza. Kumini maza. Sangena ye madia mena te lamba. Mwaya mwena dikaka mboma ye mungwa katu. E mungwa una usukula masumu metu, ampangi. E mungwa mu kututadisa una tukala mwinda. Tulosa masumu, tulosa mambi, tutambula muna dienge, tutambula muna nzila Yisu, tukangala ye Nzambi Mpungu Tulendo. E ndioyo wavanga e zulu ye nza. Tusonga kiesa muna ntima mietu. Tukala muna dienge. Tukangala muna nzila za Nzambi zina kazolele. Evo tukangalanga muna nzila za Nzambi zina tuvove kazolele, e si tukala mungwa muna mwinda. Mu diambu yandi utukambidi vo, e wa mungwa ana ubebisa. Ana ubebisa mambote mawonsono masianga muna wangila evo muna nsaki. E yina nsaki na ikonda mungwa, ka ilendi sa diwa ko. E ngeye mpe mama ta kundanda. E ngeye mpe mama ta kutala, evo nsaki ulambanga ikonda mungwa. E mwinda una tufweti baka e sinsu ki lusambu. E luna lusambu uvanganga mbote luwayakana kuna meso ma Tata Nzambi. Evo lusambu lwaku ka luwakanga ku meso ma Tata Nzambi ko, makulu uvanganga mpavala. Mpavala kibeni. Muna Kikongo nanga vo tuzeyi mpavala nki diambu dina. E mpavala itusongesa muna gwatika tanga kiuma, e wau nlembo mosi. Avo tuvovanga vo nlembo mosi, mpavala diaka yina. Tufeti gwatikila muna mpavala. E tuwatikila muna mpavala, bosi tutanga mosi, zole, tatu, ya. Bosi tukwende kuna 20. E wau yina mpavala dikaka ifeti kala, evo mpavala ikondele. E mpavala yina diaka mu songa yina bonso vo mungwa una. Tufeti yikika mwinda mieto. E wau mwinda ukalanga ye mambu maya. Evo mwinda katusidi e nsinga ko, e mpavi ki mwinda, vo katusidi nsinga ko, e mwinda ka ukala ko. Evo tusidi nsinga muna mwinda, katusidi petróleo ko, mwinda ka ukala ko. Evo tusidi nsinga yi petróleo, evo tuya katuna ko, e mwinda mpe kukala ko. Mu diambu muna mwinda, tufeti baka petróleo, tufeti baka nsinga, tufeti baka zalameti, tuya, muna kwika mwinda, mu diambu mwinda ukuma mwinda. Angedi kaka muna kuma mwinda, mbota ya yuma ukala yau. Kala muna lusambulu. Landa nteta Nzambi. Tanga nkanda Nzambi. Sala salu kia lunene muna nkumbu Yesu. Mawonsono mama na vanga uvanganga ma. Siama vo muna prática. E na kotisa mamo prática, i vena vo uzayila vo mu sala ngina salu ki Nzambi. Evo kusianga e nkanda Nzambi muna prática ku, mpangi ama, makulu vanga mpavala. Evo mungwa usulukidi muna maza. Baka kaka lutu mosi yi mungwa, nzalu mosi kaka yi mungwa, sia muna nzungu yi maza. Vanga kaka kana yilu tanu yi maza. Sidi muna nzungu. Bakidi kaka nzalu mosi yi mungwa, kotesa muna maza. Ufeti mona usia mena maza muna nwa aku vo maza makumini mpavala, kavena kiuma ko. Quero dizer, asambila kuyingi ka kwau kuzaya Nzambi. Mbota o uzayanga Nzambi, ufeti sianga Nzambi mena kazolanga muna nzila. Ufeti kala yi ngwatukulu, ufeti kala yi nsukusulu, ufeti kala mpe ye kati-kati. O usambilanga Nzambi, uzayanga vo, e mama ivovanga muna nkumbu Yesu, makedika mena. Mu diambu nkanda Nzambi utukambidi vo tuvova ludi, e ludi kitukitula vo mfumu. Yandi vovela vo, nani kondela masumu? Muna nkanda u Salomo wa nzole. Vovele vo, nani kondele masumu? Nkanda wa Salomo wa nzole. Muna nzila 7. Lulemvuki, kapu 7. Confusão itoma vanganga mu diambu di kapu. Muna kapu 7, muna nzila 20. Yandi vovele vo, nani kondele masumu? Mpangi ama, yetu kulu masumu tuna mau, o tusikamanga lumbu yau kulu, tufeti yambulanga masumu metu. Mu diambu di masumu metu dina vo, ka tukadi mungwa una usuluka ku, kati tukala mungwa una uvana kiese muna ntima mietu. Tukala gatu gena tuyangalala muna lusambulu ntangu zawonsono. Tukala gatu gena tutonda Nzambi lumbu yetu yau kulu. Kala muntu ana mona mwini ku nganda vovola vo, Mfumu, e unu kibeni mono mbwene mwinda mvimba ku nganda, e yenge kina muna ntima ama, bika yafukama yasambila. Sambila Nzambi fulu yawonsono ina una. Nata mwinda. Tunata mwinda muna fulu yawonsono muna tukwendanga. Tunata mwinda, mpangi ama, nata mwinda, kusikudi mwinda mu nzila ko. Evo mwinda unatanga, kala mpe ya mungwa. E mungwa una vovela vo pétrole. Tuvova kaka kalu na dikonda mazwiti, ana dikonda mafuta, ana dikonda masa, dina kalu ka dikangala ko, difwidi. Mpe e kalu vo difwidi, akana sidi mazwiti, sidi tuya, sidi pétrole, ka dikangalanga diaka ko, mu diambu dina kalu difwidi. Mpila lumwenanga ntangu zikaka muntu kalu kakelele diau, e kalu diyekamana kuna, mu diambu dina kalu ka dikota diaka mazwiti ko, akana dikotele mazwiti, ka dilendi sa kangala diaka ko. E wau ngeye mwana Nzambi, evo kondala mazwiti, kulenda pa kangala ko. Evo nge mwana Nzambi vo kondele mafuta, kulenda sa kangala ko. Evo mwinda aku wakuluka, mwinda aku wafwa. Mu diambu mwinda una ulemanga una, e mwinda dikaka una ukulukanga, mu kulumuka una muna yanda, mu diambu e nsinga na umanisa muna mwinda, e mwinda kipi lulemina. Mbota nsinga aku muna mwinda ukalanga vena fulu kiandi ntangu zawonsono kivana dienge. E una mwinda i wau ukangala wau fulu yau kulu ngeye ukwenda. Mu diambu avovala una mwinda ukondala mfunu, e una mungwa ukondala mfunu, abakanga wau vo alosala wau kuna nganda. E mwinda una ukondele mfunu, e muntu ndiona kuzolanga Tata Nzambi ku, kena modi kiuma kina kilosulu kuna fulu. Yandi utukambidi vo, Aleluya. Yenu lukala mwinda muna nza ya mvimba. Lukala modi vata dina di atunga vena mongo. E vata ditungwanga muna mongo, bien-aimé. Fulu yau kulu ukwenda, ufeti dimona kaka ko, e dina vata ditungulu kuna mongo. Akana kunda kibeni, meso maku si malwaka, umona dina vata dina ku mongo. E yetu diaka o tukalanga muna mambu ma Nzambi, o tukangalanga ya nkanda Nzambi, tufeti kala gatu yena ku mongo. Tumonanga e gatu gau kulu, mu diambu gatu wakulu twabokila, lwiza tusala e salu ki Nzambi. Adam, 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 ozali wapi? Adam, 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 ozali wapi? Nabombami. Haleluya. Ngai nabombami, naza koyoka yo. Oh, oza kotambola na kati ya elanga. Adam. Gloire à l'Éternel. Wa nkunga wama. Ntangu zinkaka Nzambi ze kumpana e nkunga, wa kansi mono kiyimbilanga kwama ko. Nzambi ze kumvana nkunga. I dina vo ampangi, tukala modi gatu gena telemene kuna mongo. E nge kuna mu sambila una, e mono kwaku mu sambila ngina, e kuna Angola mu sambila gena, ku Cameroun mu sambila gena, e fulu yau kulu mu sambila gena, mu diambu tunata gena gena muna bubu, o mu nzila Nzambi. Tunata gena gena mu bubu ku nzila Nzambi. Tunata gena kasambila ko mu nzila Nzambi. Twazayisa vo nsaka yina ya mbote ko, lwisa tukala kintwadi. Nata mwinda. Muna fulu yawonsono yina ukwendanga. Nata mwinda. E unu tumwena e Bibila kikuma muna portable, kikuma mu telefone. E gatu kanata diaka Bibila ku nzo Nzambi ko. E Bibila kikuma kaka mu telefone. E telefone i mbote kwani yina po Android. I mbote kwani yina. Android mambu makulu tute mona, mambote kwandi mena wa kansi. E vena kansi. I vau vena mambu. E unu isalu yi Nzambi kalwaka kuna nzo Nzambi. E Bibila kisidi muna nzo. E notificação zawonsono kavange, kati notificação zawonsono kavenge muna telefone. Osidi yau kulu mpe muna telefone, kuvilakani charge ko. Utalanga mpe telefone. O uluta kaka kuna ntwala ufungula telefone, telefone ikangamene. Surtout za telefone zina, ote izibula publicidade kaka ite kwisa. E notificação uvenge, kuta zimona diaka ko. Ampangi, tusambidi Nzambi. Avovele vo e wa mwinda otunata u. E mwinda muna nzila 15 avovele vo: E wau mwinda kasweka wu ku nsi a mesa ko. E mesa, e mwinda vo swekala wu ku nsi a mesa, e kuna nsi a mesa kausongisa e gatu awonsono ko gena muna kati ki nzo. Kauvaikisa bubu ko. I dina vovele vo, e kia wa mwinda, sia wau vena tandu mesa, vena mesa. Sia mwinda va mesa. Kusweki mwinda ku nsi a mesa ko. Akana ku garde-robe, e mwinda na sia muna garde-robe. Wana nlele miyangalele muna garde-robe. Mais nge muntu sidi mu bubu. Mu diambu mu garde-robe ka mukotisa gatu ko. Ka mukotwa gatu ko. Sia mwinda aku vena mesa. Nzo aku ikala ya éclairage. Nzo aku yakala ya mwinda. Mwinda una kumanisa pétrole ko. E mwinda muna manisa pétrole ko. Sambilanga ntangu zawonsono. Sambilanga ntangu zawonsono. Nata nkumbu Yesu fulu yau kulu ukwendanga. Mata kuna mongo, matisa mwinda. O meta modi Moïse. Amosa umata ku mongo. Nkanda uzole wa Mose, kapu 17. E Mose meta ku mongo. E kuna Josué mu nwana kena mvimba, e kindu isakidi. E Moïse moko na makulumuka. E gana a Israele kuna mu kwa tuta gena. E Hur ye Aaron amwene vo nkatu, tufweti kala kintwadi. Abakidi banga nkoswele vena tandu banga asimbidi moko. Ana simba moko ma Moïse. E kuna Josué mu nunga kena. Yetu dikaka tukala asimbana. Tusimbana moko ya moko, tusala salu ki Tata Nzambi. Tulemisa mwinda fulu yawonsono tute kwenda. Ka tusweki e salu ko. Ankaka ntangu zinkaka Nzambi umvena salu, umvena ministère. Mu diambu yandi gana kena gau muna nzo. E yandi ku salu kakwendanga. E yandi nzo kakombanga. Yeno luzaidi ayena tanganga nkanda Nzambi kakomba nzo ko, kalamba ko. Kabula ntangu. Kala yi ntangu yi sambila. Kala yi ntangu yi tanga nkanda Nzambi. Kala yi ntangu yi yimbila. Ote lamba, zibula kaka telefone yau, sia YouTube. Wa nkunga, nkunga mia mpa. Zibula makutu, wa. Nkembo ikayengele muna kati kia ntima mieto. Evo kusalanga salu kia kinene ko. Evo kuyimbilanga ko, mpangi ama. E weyi unatina mwinda vava nza yayi? Nata mwinda fulu yau kulu kwendanga, ikala yayikama. Nata mwinda fulu yau kulu kwendanga, ikala yayikama. Nge mosi kala wayikama, mpangi ama. Nge mosi kala wayikama, kwika mwinda wa lukwikilu, kwika mwinda muna nzo aku, kwika mwinda kuna nganda, kwika mwinda kuna salu. Kuna salu kiaku mwinda kwika ukwika. Kuna salu kiaku ntangu zinkaka nkaka, ayela kosukila kuna. E ngeye ntama ubaka fulu vwandanga, ngeye kaka. Kuzolanga mokina yaku eno ko. E mambu ma Nzambi mpe kuzolele mo ko. Mu diambu diki? E weyi unatina mwinda vava nza yayi? E weyi unatina mwinda e vava nza yayi? Avovela vo tunata mwinda. E mpangi ama. Ayena atu a ngudi 10 tutanganga muna nkanda wu Mateus, kapu 25, ngwatukulu muna nzila 1 yi kuna nzila 15. Avovela vo yau kulu akala yi minda miau, akala mpe yi pétrole. Mais yena atu kakele ku nganda ko. Kakele ku bar ko vo malafu akele kwenda nwengi. E yena atu akwikisi yena akala muna kati ki nzo Nzambi. Wakati lumbu mwana Nzambi kayisidi, e yau minda miau mikondele pétrole. Ayena mpe akelele yi pétrole, yau diaka aleka yau kulu. E mu lumbu ki unu yetu kulu tulambalala, yetu kulu tuleka tuna. Muntu una usikama nkatu, mu diambu muntu yandi kulu una muna salu yandi. E salu yetu ka imanisa ko. E salu yetu tudilanga, tunwinanga, tuvwatilanga ka imanisa ko. Mais muna salu ki Nzambi ka tuna yi ntangu ko. Mais muna nzila zetu tuna yi ntangu. Muna kwenda vava nlela tuvwatanga tuna yi ntangu. Muna vwata nlela mina tuvwatanga tuna yi ntangu, ampangi zama. Muna kwenda vava e tilapia tuna yi ntangu. Wakati muna sambila Nzambi, ka tuna yi ntangu ko. Ufweti kala ku nganda ngunga 2, mu kwenda vavi una nlela miaku, mu kwenda vavi una nlela mi gana. Mais muna ngunga 2 ngeyi venga ku nganda, kusambidi ko. Kusambidi ko. Kuvena ntangu ku Nzambi ko. O ulwaka mpe kuna nzo bututu, zibwele nzo kotele, lwakidi kwenda meki nlela, kusambidi ko. O umanisa meka nlela, mekesa gana gaku, kusambidi ko. Kotela mu cozinha wele lamba, sambidi mu diambu ludia. Luna lusambu venga muna ntangu dia. Bosi usambila dikaka vo si luleka. Ankaka mpe luna lusambu kaka kasambila. Mwana Nzambi ntama kasambila mu diambu di yetu. Ntangu nkatu. Nzambi utinda prophète Aggée, Aggée 1. Desculpa. Kapu kia ntete wa nkanda Aggée. Nzambi tindidi prophète Aggée. Kesa katukamba yetu ko tugwa ko tufwa matu, e yetu matu mafwa. Vovola vo nda wenda wakamba gana gama, e salu kiama kifwidi. E yetu mfutu zetu ve, ka tuna ye ntangu ko. Não temos tempo. Não temos tempo de adorar. Não temos tempo de louvar. Só temos tempo de procurar a nossa vida. Muntu kafwete pintar mpolo andi ya nkulu, ntangu zinkaka 2 horas de tempo. Ngunga 2, ukitala, ukivanga ya mpila, ukibalula ya mpila. Mais mu mambu ma Nzambi mpavala. Muna nzila 16 vovele vo, i dina muna fulu yawonsono muna lukwenda, bika lukala mwinda. Fulu yawu kulu akulumona, lumona i mwinda. Akana ku salu alumona i mwinda. Kuna salu kumokina ye gatu ko. E mpolo aku ikalanga kaka yakangama ntangu zakulu. Ena mona gatu mpolo aku yakangama, kumokina ye gatu ko. Mais mama pasteur muna nzo Nzambi. Mama pasteur muna internet. Ana lwaka mu internet mu vanga una semblant. Po na ni gatu alanda muna internet. Mais mavanga maku ka mambote ko. E weyi tunatina mwinda? Sala, sambila. Sala, sambila. Oh, sala, sambila. Kulendi sa sala ko vo lusambulu nkatu. Kulendi pa sambila ko vo salu ka kina ko. E unu tumwena gatu ayingi ata sambila kati kate tanga nkanda Nzambi ko. Ayingi ate tanga nkanda Nzambi, kati kate kota mu meditação ko. Fondation Makiese. Boya tosangana, Fondation Makiese. Boya tosangana, Fondation Makiese. Boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Mono mwan'eno, mono mpangi eno, mono ngudi eno, unleke, e mama Kiese, matondo, matondo diaka ku Nzambi, kumini kwama kutsuka. Nze wau vo tukwisa natisanga mwinda, e gatu kayangalala kwa nata mwinda. E gatu azolela nata nitu zau. Anata mambu mena i mau, kati muna nata mwinda wa Nzambi, ankaka vovanga, e mambu ma Nzambi mpasi mena. O ulamba kumona mpasi ko mu diambu muna dia, muna dia diaka mpasi pa muna. Nzambi kalusakumuna. Fondation Makiese, mu sala yina kuna Luanda, kuna Cazenga, mu sala yina. Akana ku Luanda una anakala i kinkutu, anakala i nsapatu, anakala i cravate. E kuna pa matata ku wena, yena zolanga mpe e cravate. A nsapatu dina kuzolanga diaka ko, nda fila kuna Fondation Makiese. Kuna Fondation Makiese vo zolela vana kiuma, unsonekini kwama kaka muna commentaire, si imona. E vo nzimbu konso kuna una, kamba ikukamba vo na ku Luanda utinda, ikambidi vo tinda kuna ngandi. Bamama e, boya tosangana. Boya tosangana. Bana, boya tosangana baba. Na lisanga ya bana Nzambe, lifunda makiese. Eponi mutu te, bana bakoko, bana etike, oh baba. Na lisanga ya bana Nzambe. À suivre.